Azul imannayen timannayin n tilivizyun tamaziɣt. Di temsirt n wass-a n usayes-nnun Awal-inu, ad nɣer asekkil n yab. Yab. Di tizwiri, ẓer akid-i awlaf trart xef iseqsiten. Ma nettannay deg wawlaf-ad? Ar nettannay arba d baba-s n urba d tebrat. Ma itegg urba? Yuzen i baba-s tabrat. Dɣi, ɣer tawinst-ad, tessufɣet-d asekkil n yab. Yuzen urba tabrat i baba-s. Yuzen urba tabrat i baba-s. Yab. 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 Urba. Urba. Tabrat. Tabrat. Yuzen urba tabrat i baba-s. Ɣilad, ẓer iwlafen, tɣert taguri, tẓert asekkil n yab, akid-i ɣer-iten. Ba. Arba. Ba. Ibawen. Bi. Tatbirt. Ba. Yuba. Tura, ẓer awlaf, tɣert tawinst. Ibedd ubaɣus tama n tetbirt. Ibedd ubaɣus tama n tetbirt. Baba-s n Yuba ibedd akked Brahim. Baba-s n Yuba ibedd akked Brahim. Seg tguriwin-nni yellan tama-nnem, sniwet tawinst. Brahim, tabrat, yuzen, baba-s, i. Yuzen Brahim tabrat i baba-s. Yuzen Brahim tabrat i baba-s. Di tsutelt-ad yella usekkil n yab, ssufeɣ-it-id. Yab, yab, yab. Dɣi, ad nmutti s ugeṭṭum n tseftit. Ara tawinst-ad. Yuzen urba tabrat i baba-s. Yuzen, yuzen, urba, urba, tabrat, tabrat, i, i, baba-s, baba-s. Yuzen urba tabrat i baba-s. Yuzen urba tabrat i baba-s. Ayyuz-nnem. Di tseddit n wass-a, neɣra asekkil n yab. Yab. Tanemmirt i yimannayen timannayin lli ttḍfuren timsirdin n usayes Awal-inu. Ar tufat. Tanemmirt.